السلام عليكم. قبل لا تبدأ المقطع بس في حاجة نسيت اقولها في المقطع، دايما انسى اقولها في Modded Single Player، اللي هي شكرا لكم على كل اللايكات اللي قاعدين نوصلها على المقاطع. قاعدين نوصل فوق 10,000 لايك، فهذا اعتبره انا شيء مرة خرافي زيادة عن اللزوم. فالزبدة شكرا لكم جدا على الشيء ده، واتمنى نستمر عليه، نوصل كل المقاطع فوق ال 10,000، ايه ابغى 10,000. الزبدة انه yeah بس خلاص كملوا المقطع، الى اللقاء، بيب بوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم شباب؟ ان شاء الله بخير. معكم محمد، وما ادري ليه قلت محمد، قاعد محمد. المهم اليوم جايب لكم الحلقة 62 من سلسلة Modded Single Player. Okay وصلنا حلقة 62، والله شيء كثير. الزبدة انه كنت قاعد اتجول في العالم على اساس اني ابى دحين خلاص كده قررت، يعني انا كنت فاضي، كنت ابى احدث المودات وابى اسوي الحاجات دي اللي قلت لكم اني حسويها، دايما اقول لكم اني حسويها في كل حلقة وما اسويها. الزبدة وانا قاعد امشي في العالم لقيت الشيء ده، CaterKiller اتوقع اسمه. خلينا نجرب نضربه. Shit shit، والله يا صوته مزعج، بيحط cobweb كمان. خلي النار بس تطفي. ما نقص ولا شيء. هاي اخو يسوق هذا، وقف بارك الله فيك. طالع هنا كوتشينك، خذ لفة تاني. لا لا لا، شوية شوية نبعد كده. كوتشينك. Okay كده تمام، خلاص كده نبي نقتلك. كيف قاعد يهيل بهادي السرعة؟ ايش وضعه ده؟ سلامات. ايش، لازم اضربه 6000 ضربة ورا بعض عشان اقدر اقتله؟ ولا ياكل النباتات ده ولا ايش وضعه؟ ارخي الصوت دقيقة، ماني سامع نفسي وانا بفكر اقول لك. ما فهمت له ده، ايش حسوي معاه؟ Shit، لصقني في cobweb. Okay لصقني في cobweb تاني. كل ما اضربه قاعد يزود ال health حقه، ولا كاني قاعد اسوي له ولا اي حاجة. وقاعد يحط لي cobweb برضه، برضه cobweb، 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 cobweb. Okay بعدين ايش الحل معك؟ طبعا هي لو تطير خلاص كل ال cobweb بيروح، فيعني عادي، الاوضاع جميلة لطيفة. احس لما رخيت صوت اللعبة كده ما كاني قاعد اصور، ما ادري ليه. بس الزبدة خليني احاول اقتله دحين. يا ليل، هذا كيف يموت؟ ما اتوقع يا اخي انه قاعد ياكل الاعشاب، ايش ما هي بلاها. Okay نقصنا له 300 وشيء. لا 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 لا، دحين حيهيل بسرعة. والله ما هيل بسرعة. Okay تمام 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 تمام، قاعدين ندمجه، قاعدين ندمجه، بس خوفك انه هو يقتلنا قبل لا نقتله. Okay ال knockback الزفت ده اللي على سلاحي مرة مو مفيد ابدا ابدا، في الحالات دي ما هو مفيد. Okay خلينا ناكل golden apple بس على اساس انه ما نموت. يلعن ابليسه، يلعن ابليسه، والله يا بيهيل بسرعة، والله يا بيهيل بسرعة، غير تموت يا حبيبي، الا تموت اليوم ما فيها. اخ كيف حنقتله ده؟ اذا انه كل ما، ال Big Bertha هذا لو انه موجود ينقصه 250، خلاص ثلاث ضربات يا حبيبي ومسدوح في الارض ده. بس اتوقع انه هذا احد الوحوش اللي لازم نقتلهم عشان نجيب ال Big Bertha، اتوقع. Okay okay رجع هيل، رجع هيل، ولا كاني سويت له ولا اي شيء. المشكلة ضربته قاعد تسطحني مرة بعيد، شايف كيف؟ يلعن ابليسك. انا لازم اعلق في block او شيء زي كده، فاهم كيف؟ على اساس انه زي هنا. المشكلة هو قاعد يسطحني وانا قاعد اسطحه، وما حد فينا واقف قدام التاني، كل مين قاعد يسطح التاني. ها ها وقفت تحته من تحت، ينفع اضربه ولا لا؟ Okay ما اتوقع ينفع. Okay انا اضربه واسطحه، وهو يضربني يسطحني، انا اضربه اسطحه، وهو يضربني يسطحني، وهذا اللي قاعد يصير. بس لو انا قدرت بس اضربه وهو ما خليته يضربني، يصير بس انا اسطحه واقدر الحقه، يصير كويس. بس انه حيقتلني، فيبالي golden apple زيادة. Okay دحين حيرجع يهيل. طبعا حوقف التصوير لين... ولا اقول لكم اصبروا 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 اصبروا. شوفوا، عندنا اربعة golden apple من دي بس. لا مو معقول يا هو. اصبر خلينا نجيب الحاجة دي. Okay نجيب كل انواع الاسلحة اللي عندنا، نستخدم كل شيء نقدر نستخدمه. معقول بس اربعة golden apple عندي؟ غريبة يا اخي والله، افتكر كان عندي اكتر. Okay نشيل ده، نستخدم ده عليه. Okay هذا ما سوى له شيء. يمكن حتى ده قلة حيا، مو قاعد يسوي شيء، هذا قاعد يهيلني انا بس، وقاعد يهيلني كمان نص قلب، يعني قلة حيا مرة. طب هادي. حتى هذه قلة حياة يا رجل، كل الأسلحة اللي معي قلة حياة. طب خلينا نرد الأغراض. نجيب هذا ال poison staff وال wind staff، نرد هدول. معقول يا أخي ما عندي غير أربعة من دي؟ لسه أمس كنت قاعد أقتل ال golden apples ولا ما شفتها أكون؟ Okay، هنا ما في. والله ما هي موجودة يعني، ما أدري فين راحت. لا يوجد أي شيء، ما في، مو مشكلة. أتوقع السيف اللي حاليا معايا أقوى سيف أقدر أجيبه في الوقت الحالي، يعني قبل ال Big Bertha، فما راح أقدر أسوي أي شيء حاليا إلا إني أضرب الوحش ده بأي طريقة، أو عاد ندبر نشوف فين راح هو. هناك. Okay، ايش الحاجة دي؟ ال wind staff ما هي قاعد تسوي له شيء. Okay، ال poison قاعد يجيب له. ايش قتلت أنا؟ لا، قتلت خروف، shit. بعد عني. طيب خلينا ناكل. وقف اللعب ولا لا توقف اللعب؟ شيل هدول الاثنين، خلينا نستخدم ال bubble gun، هذا حيفوزني أنا متأكد. Shit، holy shit. اصبر اصبر اصبر، المنظر اللي قبل شوي ده لازم يتعاد، لازم يتعاد، يبغى له صورة. تعال طير. الفقاعة دي زي ما قلت لكم نادرة ما تطلع طول الوقت، فلا، قهر، ما صورت إلا بعد ما انكسر الشيء. في هناك وحش يمديني آخذه بس ما باخذه حاليا، خلينا نقعد نتضارب مع ده. هذه golden apple cow عادية ما هي المطورة. تعال لي طيب. طيب شوف هو كده يلعن شكله، قاعد يحط لي cobweb وقاعد يضربني كمان، يسوق أم هذا. كيف أقتلك إنت بس، كيف أقتلك؟ حتى وهو في الفقاعة قاعد يضربني، والله يا قلة حياة يا أخي. طيب أنا كده حوقف التصوير، أحاول أقتله وأرجع لكم، لأنه زي ما إنتم شايفين مو راضي يصير له شيء. ده قاعد أتضارب معاه صار لي ساعة وماني قادر أسوي له حاجة، فأحاول يا أقعد أضرب فيه بالطريقة دي لين ما ندمجه عاد شيء كثير، ولا نكتشف حاجة، ولا اللي هو عاد. Okay، أتضارب مع الوحش اللي توه، خليني أجرب أرسبن له ال Ender Dragon، ما شكله ما في غير كده، يمكن نقدر يتضاربوا مع بعض. نجرب نسويها لعل وعسى. حيتضارب معاه ولا كمان حينشب لي أنا؟ تعال اتضارب هنا. Okay، ال Ender Dragon حينشب لي أنا. متأكد ما تبي تتضارب مع ده؟ فين راح ال Ender Dragon؟ يلعن إبليسكم، دحين صاروا في اثنين بيضربوني. هذاك ضاع، أقول لك فين راح؟ هناك قاعد يتحرك بعيد. متأكد ما تبي تتضارب معاه؟ 100%؟ خلاص موت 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 يا نشبة. تعال، باقي لك كم ضربة؟ ضربة واحدة؟ والله باقي لك، بالفقاعات أقتلك يا ولد. قتلت دراجونين بالفقاعات يا رجل. Okay، طيب أنا هنا حوقف التصوير إلين ما أكتشف حل الشيء ده وبعدين أرجع لكم، فيلا ثواني وأعود إليكم. بيب بوب. Okay، لقيت الطريقة هذه ما في غيرها، حشرته في الزاوية دي وقاعد أضربه، انتهينا. كده تقتله زي السلام عليكم، ما يبغى لك ولا شيء، بس احشره في زاوية ولا في ravine ولا توقف. لو وقفت ضرب دحين كل شيء حيخرب ترى، فما راح أوقف ولا ثانية واحدة، حفضل أقعد أضربه لين ما يموت. Okay، خلاص باقي له كم ضربة، كم ضربة باقي؟ أبى أشوف ايش ينزل لي ده. Okay، قتلناه، يا سلام، طلع لي 100,000 مليون فراشة. Okay، ما أبغى 100,000 مليون فراشة أنا. أنا أبغى باقي الأشياء المهمة اللي تطلع منه. طلع لي نفس السيف اللي معايا. اصبر إنت موت. طلع لي درع، ولا تقول لي ما طلع لي شيء مفيد في ال Big Bertha ولا حاجة من الحاجات دي. طب في فراشة عالقة جوة ال cobweb، نقتلها نخلصها من العذاب اللي هي فيه، بس عشان بتحول لفراشة. Okay، طلع لي نفس السيف اللي معايا، طلع لي ال ruby chestplate. أي أقوى، ال ruby chestplate ولا هذه؟ أتوقع إنهم نفس الشيء ولا؟ لا، ال ruby أقوى، أفتكر ال ruby، السيف حق ال ruby كان أقوى من السيف حق ال amethyst، أتوقع كده. اصبر خلينا نكتب اسم الشيء ده، amethyst. Okay، السيف حقه 15، السيف حق ال ruby كان 20، ففي الأغلب إنه الشيء ده أقوى. Okay، فحنرمي هذا. Ruby boots نحطها، نرمي الثانية، نتحول لشكلنا الطبيعي. السيف ده حنخليه معانا لأنه تحتاج أتوقع. هلا أبوي، يمديك تسوي بيه أسلحة تانية. Okay، هذه الحاجة أول مرة أدري عنها. هذه تحتاجها عشان تسوي ال Big Bertha blade. يمدينا نسوي السيف، ايه، Attitude Adjuster، يمدينا نسويها دي، يصير ال damage 86. Big hammer، كيف أجيب ال big hammer دي؟ ما ادري. ال green goo هذا افتكر كان في واحد من ال bosses يطلع لك هو. ويمدينا نسوي battle axe كمان. يبغى لي اسوي واحد من السيوف دي. اها، هذه هي، مدري ايش، killer jaws اللي تحتاجها عشان تسوي ال Big Bertha blade. فيعني ما تضاربنا معاه على الفاضي، كويس. كان احد ال bosses. خلينا نحط العفش هنا حقه، ال staff نحطه بدل الست حبات arrows هذه، وال staff حق ال wind هذا خليه معانا عشان شوية حنرميه. Okay، طبعا كده حوقف التصوير الين الاقي شيء تاني اقدر اسويه وبعدين ارجع لكم. فيلا ثواني واعود اليكم. بيب بوب. Okay، نطيت جوة البوابة حقت ال End اللي المفروض تردني ال spawn، المفروض انها تردني ال spawn، ودتني لل End. جوة ال End لقيت المحل. Okay، نتفاهم بعدين. جوة ال End لقيت المحلات الغريبة دي. الزبدة انه انا كنت برجع لل spawn على اساس من ال spawn اروح لمحل تاني، لكن كما يبدو انه الشيء ده وداني هنا. ايش دول؟ Nightmares، اعرفهم هذول، يقربوا لي دول عيال عمي. خلينا بس نكسر السبونرات حقتهم لانه احس انه بعدين حيبدوا يصيروا مزعجين. Okay، من دحين بدوا يصيروا مزعجين. يا حبيبي حل عن سما امي، انت كيف قاعد تضربني؟ ولا ايش اللي قاعد يضربني؟ يا هو يا هو، انا قاعد انضرب من كل محل. اوه shit، shit shit. ال Nightmares اللي تحت دول من احدى ال bosses حقين OreSpawn اللي هو ال mod حق ال Big Bertha والعفش ده. ارفع الصوت. الزبدة انه الواحد فيهم ممكن يكون اقوى من ال Ender Dragon مرة بكثير، وللان ما شلت mod الوحوش المطورة ديك اللي تكون مرة قوية، ف yeah ممكن انجلد جلد مو طبيعي دحين. خلينا، هذا قاعد اقتله انا بقوة عين، حتى ما صلحت الابراج، ما كسرتها وقاعد اقتله. خلينا نقتله، نقدر والله بسهولة كمان. باقي له كم ضربة دحين؟ اصبر انا اوريك كيف. الا نطلع له الفقاعة ديك اللي تحبسه. تعال، ضربتين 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 ضربتين، الله يخليك ضربتين. Okay، ضربة واحدة حتى. يا سلام عليك. طيب خلي الشيء ده يتفجر. وش صار؟ ايش صار؟ ما صار شيء. كيف ارجع من البيت انا؟ اي اخو علق ده ولا ايش الهرجة؟ والله الظاهر علق. Yep. Okay، ما نزلت البوابة انا، يعني ما كنت بروح البوابة، لسه كانت في اغراض في ال End بسويها. هو واحد تاني. Okay، طبعا كده حوقف التصوير وارجع ال End تاني، وبعدين ارجع لكم لما اكتشف كيف ارجع ال End تاني. ف yeah، ثواني واعود اليكم. بيب بوب. Okay، لقد عدت اليكم. طيب ما عرفت كيف ارجع للمنطقة اللي كنت فيها. هذا spawn لقيت، اصبر اصبر، هذا لونه احمر ولا ايش؟ هيا خذ لك، ايش ذا؟ Sea monster. قد قتلناه ده ولا لا؟ ال bosses صاروا يرسبنوا كده بشكل كثير يا رجل. نشوف هذا يطلع شيء ولا لا. اللي يطلع sea monster scale. Yeah yeah، هذا قتلناه من قبل، قتلناه من قبل. Okay، ارمي السمك، ارمي ال item frame، خليه، نحطه هنا في الشنطة دي، وموجود هنا. Okay طيب، قعدت افتش على ال dragon egg هذه ولقيت وتضاربت معاه. وهذه الفراشة شوية كبيرة. الزبدة انه yeah، اصبر، كانت في بالي حركة انه احول الفراشة دي للفراشة العملاقة بانك تخلي ال lightning تصقعها، بس انه ما يمديك تخلي ال lightning يصقعها الا انها تموت. ف yeah، يعني بالحاجة ديك ال ruby. الزبدة ما علينا، خلاص صار فينا في الشيء حق ال End. Okay، عندنا heart container، ما ادري ليش، اتوقع عشان قبل شوي قتلت ال Ender Dragon، yeah ممكن. Okay، خلينا نصير زي ال Enderman، نخدعهم. Okay، انا Enderman، انا Enderman لطيف. Okay، قوة ال Enderman اللي قبل شوي كانت 400، كانت قوة ال Enderman 400. تدري ايش معنى Enderman وقوته 400؟ يعني كثير. Okay، في Enderman قاعد يطلق علي كأنه Ghast. Okay، فين البسس دول اللي قاعدين يصرخوا؟ بعد عن هنا. Okay، ما كسرنا ولا حاجة من الحاجات دي وقدرنا نقتل ال Ender Dragon. حلو كذا، كذا شكل ال End لطيف نظيف جميل، ما في له ولا شيء، سليم كأنه End جديد. يمديني انا اتحول ل Ender Dragon الحين واعيش فيه. Ender Dragon. ايه ابوي، انا بتحول ل Ender Dragon. Okay، ما ادري فين راح ال Enderman ابو 400 ال health حقه، لكن خليني اشيك على الحاجات دي ايش هي. Okay، هذه كما يبدو انها مزرعة Endermans يا رجل. ايش الشيء ده؟ ما فهمت. هذا بشكل كأنه عظام، كأنه عظام جوة جسم انسان، ولا ممكن اكون بس قاعد اتفلسف، ما ندري والله، او ما ادري انا بالاصح. Okay، في TNT. هو المفروض انه لما احد ينزل هنا يتفجر ال TNT ولا؟ خلينا ناخذ ال gold لعل وعسى استفدنا منه، والله نستفيد منه، حتى ال TNT نستفيد منه. خلينا ناخذ كل شيء، اقول لك ادينا كل شيء يا شيخ، بس لا تدينا الحبشتكات التانية دي اللي زي الكوارتز وما كوارتز، لانه هذه ما تفيدني في ولا شيء. Okay، ما زال لعبنا modpack تاني متعلق 99% في Crazy Craft، كأني قاعد العب Crazy Craft تقريبا. ف yeah، اصوات البسس دي قاعد تطلع من هنا، في الاغلب انه هي من هنا. يا حبيبي حل حل بعد، انا بكسر الحاجات دي بامان وسلام، لا تزعجوني لا ازعجكم. Okay، احلى شيء في السيف انه تحرقهم يقوموا ايش؟ خلاص يبعدوا عنك. بعد، بعد. ازعاج والله، عيب على شنبهم لو هم اللي قاعدين يطلعوا صوت البسس. عيب على شنبهم لو هم اللي بيطلعوا صوت البسس يا شيخ. ال ender chest ده ما اتوقع يكون فيه له شيء، لانه مجرد ender chest يعني، فاهم كيف؟ ف يفترض انه ما يكون فيه له شيء. طيب يعني قاعد تكسر السبونرات هذه كلها على الفاضي، هذا اللي افهم من الكلام. Okay مو مشكلة، هذول عمري ما حقدر اقتلهم لانه زي ما انتم شايفين لما اضربهم حيفقعوا وبس والله حيفقع، ما اقدر اسوي لهم شيء عاد. اصبر، ايش ال Enderman ده؟ نجرب نضربه بال axe. هلا ابوي، Rare Vampiric Ancient Enderman of مدري ايش. Shit shit shit، هذا شكله انسان فخم، ما هو انسان عادي. خلينا نضربه بأسلحة غير قاتلة، يعني غير حارقة. ونعم بالتأكيد. اصبر، السلاح ال ruby ذاك عندي، رميته؟ والله شكلي رميته. خلينا نسوي سيف ruby تاني عادي. بعد انت، خلينا ناكل. Okay ثانية واحدة. Okay الحمد لله. طيب كنت قاعد اعطس، العطس يا الهي انا اعطس كثيرا جدا. طيب نسوي سيف ال ruby، ruby sword، نحطه هنا وننزل نتضارب مع ده. اول شيء بعد البسس دول عن اطرافه. لا لا لا، ما بتحول على اشكالكم، ما بتحول على اشكالكم، خليني زي ما انا. والله يا ال Enderman ده شكله خرافي، اقول لك حتى له اسم. لا، فين راح؟ ايش ده؟ Okay، هذا هو ال Enderman. طيب خلينا نقتله وبعدين نكسر الحاجات دي الاطراف. اتوقع هذه حقت Endermans ولا شيء زي كذا. هذه الاغراض من OreSpawn برضو، فيا زبدة خلينا نقتله بسرعة ده، ننزل له تحت كمان شوية، ولا ننزل له بعدين نقعد يفقع مننا. نكسر واحدة من دي عبال نشوف ايش هي. اقول لك اخذها بعد ما اقتله، لا نقعد نخاطر. ابى اقتله هذا بشوف ايش يطلع لي. هم انه مرة نادر، اسمه انه Enderman قديم نادر، فهم انه نادر، هم انه جاء مطور، يعني حيطلع لي اشياء المفروض تكون محترمة، يفترض يعني. Okay هذه ايه؟ Ender Reaper spawn egg. Okay فين راح ال Enderman؟ هاي Enderman! لا يا شيخ راح يسوقها ده. حتى هنا في Ender Dragon egg. هو جا، ايه جا، ايه جا. Okay احاول اني ما اضربه كده في وجهه وانا مقرب منه على اساس ما يفقع مني، لانه لو طلعت في ال Enderman وضربته على طول حيختفي. ف yeah زي كده، شايفين كيف؟ بعدين يرجع لك تاني. Shit، زاد 100، كان باقي له 10 ما ادري شيء زي كده. يعني بليسك وربي غير تموت، ما في كلام صديق، ما في كلام. ما حقتله بالسيف الثاني لانه looting ما looting، مو قصة انه ما بقتله بال looting، قصة انه ما بحرقه على اساس. ولا اقول لك اقتله. Okay كنت احسب ححط السيف الثاني، بس كما يبدو اني ما حطيت السيف الثاني وتحولت لل Enderman وما طلع لي اي شيء مفيد، مجرد صار شكلي اهبل، كانه Enderman الشمس حرقته صار اصفر كذا شويتين. Okay خلينا نرد العفش في الشنطة، هذا ما نبغاه، ال gold nugget ما نبغاه، هذا الشيء ما نبغاه، هذا ما نبغاه، TNT ما نبغاه. Okay نرد العفش هنا، نرد الحاجة اللطيفة دي، وال sword هذا حط بدال اللحم حق الخنزير، اللحم حق الخنزير. هذه اتوقع حقت ال Ender Dragon صح؟ فينها؟ Ender Dragon spawn egg، yep. هذه اول ما بروح ال Ender اسمن جد ال Ender Dragon ونروح على طول. ناخذ من هنا كمان واحد Ender Dragon، من هنا Ender Dragon، من هنا Ender Dragon. عندنا كده ثلاثة، أربعة، في الخامسة هناك ما أخذناها. طيب كده حلو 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 حلو، مية مية. خلينا نروح ننتقل إلى باقي الحاجات حقت ال End هذه، لأنه زي ما انتم شايفين في dungeons، دنجنات كثيرة، ما هو واحد يعني بس. هذه ما فيها شيء من جوا. هذا الشيء اللي خشينا فيه طلعنا منه ال TNT وما ال TNT. هذا Enderman شكله غريب. كم ال health حقك؟ 40. Lightning Enderman، خلينا نتحول عليه. Okay ارمي ال redstone. انت ايش؟ ما ادري انت ايش، بس انه شكلك ما عمري شفتك، عشان كذا تحولت عليه. طيب نرجع نتحول للشكل الطبيعي. هذه Ender Pearl block اتوقع، لو اخذها يمديني اطلع منها Ender Pearls، ان شاء الله يمديني. Yep اتوقع في الاغلب يمديني. Okay صوت البسس هذه والله ما نعرف قاعد تطلع من ايش، ما اكتشفت للان هي من هذا ولا من اللي جوا ولا من اي بالضبط، ما ادري. الزبده يمديني اطلع منها Ender Pearls، فحماس. اخرس يا جوالي بارك الله فيك. طيب هنا في صندوق وفي ال nightmares. Shit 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 shit، نكبه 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 نكبه. هدول واحد منهم قوي كفايه، ما بالك لما يرسبنوا 20 واحد ويجوا يتضاربوا معك. خلينا ننزل لهم تحت هنا. كسر سبونرات. Shit ما قدرت اكسر سبونرات. في اتوقع احد عوالم النمل يكون مليان من دول. Yeah yeah yeah، في عالم النمل اللي كان جزر، ما افتكر اي عالم. اتوقع النمل الاحمر، والله ما ادري. Yeah، في الأغلب إنه النمل الأحمر. الزبدة إنه كان مليان من دول، فالله يعين عاد. Okay، أنا بحاول أخش هنا، بحاول أكسر سبونرات بالأصح. Okay، كسرت واحد. المحبوس على حسب حجمه هذا يجي قوي ولا ضعيف. كنت بقول لكم المحبوس جوا يجي ضعيف مرة، ما هي كده، على حسب حجمه. إذا إنه كان عملاق حيجيك مرة قوي، إذا إنه كان صغير كده زي اللي قدامي فصعة يجيك ضعيف. Okay، أنا قاعد أقرب من هناك، قاعد أنضرب يا رجل. Okay، واحدة فجرناها تفجرت البقية كلها. أنا إلا نازل لكم، نازل لكم، بعد عني. يلعن إبليس، إيش هو ده؟ بعد، حل عن سما أمي. جيب لي يا شيخ الـ bubble gun ده، أنا نوريك كيف البزورة ده. بعد عني، بعد عني يا ورع. أنا داخل هنا، داخل هنا، ما فيها ابن أمه اللي يوقفني. دحين يجي واحد يصقعني. ها، لقد دخلت أيها الزلايب، موتوا كلكم. والله قاعد أضرب حاجات كثير. Okay، نبى نقتل واحد من هدولينيين. لا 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 لا، مين طلعني؟ يلعن إبليسك. هذا عملاق فيفترض إنه قوي. Yep. Okay، إلا كلكم تموتوا. Okay، كسرنا spawner. باقي دحين كم spawner؟ Shit، اتحولت عليه عشان بالضبط. إيش قتلت؟ أتوقع إني قتلت واحد من هذول اللي بقتلهم، الـ nightmares. Okay، الصندوق كله قلة حيا، ما فيله شيء مهم. خلينا ننزل الـ ender pearls على كده هنا حق القفص ده. خلينا، إلا بقتل ده. فين الـ nightmare اللي تو كان هنا معايا؟ أهو، باقي له 30 health. Okay، قتلناه؟ ما قتلناه. هذا هو. أقول لك القفص ده كأنه القفص حق Mortal Kombat، ذاك اللي تخش كده ومضاربة، ما أدري إيش Mortal Kombat أساسا، بس عارف إنه شريط مضاربات. أتوقع كان فيلم، بس إني ما عمري لعبته، فعشان كده قاعد أتفلسف عليكم حاجة أنا ما أعرف عنها أي شيء وبس والله. Okay، ارجع لشكلك الطبيعي العصفور. خلينا نشيك. طلعنا منه zoo keeper مدري إيش. يا حبيبي حل عن سما أمي إنت، ما غير لاحقني، نشبة. طيب نطير فوق، نبعد شوية عنهم. طلعنا منه الـ nightmare scale، هذه نحتاجها، الريشة ما نحتاجها، الـ rotten flesh ما نحتاجه، الـ flint ما نحتاجه، الـ ender pearl block هذه ممكن أحتاجها فحنخليها معانا. الـ heart container هذه حتزود قلوبنا. الـ zoo keeper shard إيش فايدتها دي؟ ما عندي أي فكرة إيش فايدتها. حخليها عندي على أساس إنه لو منها فايدة. اكتبوا لي في الكومنتات لو إنه منها فايدة، لأنه ما عندي أي فكرة إيش فايدتها. فـ yeah، أخليها يعني عندي ولا أرميها ولا إيش الوضع؟ Okay، الـ ender dragon نرده هنا، هذا هنا، رد الـ gold هنا، ارمي الـ item frames، بس كده حلوين. طيب نكمل نستكشف إيش في محلات تانية. في المحل ده برضو مقبرة تقريبا، بس يا أخي أول ما أنزل أدري إنه حيرسبن 40,000 واحد من دول. Okay، إلى حد ما هدول مسالمين قبل لا تضربهم. Yep، زي الـ endermans. Okay okay، كلام فاضي، كلام فاضي، كلام فاضي، كلام فاضي، وكلام فاضي، وكلام فاضي زيادة، وكلام فاضي. قلة حيا دي، هذه مي مقبرة، هذه من جد قلة حيا، كلها ender pearls. إيش هو ده؟ طب ليش كلكم تلحقوني، بارك الله فيكم؟ يا أخي أنا ما أفتكر إني طالعت فيهم، بس أفتكر إني كسرت السبونرات حقتهم. Okay، بعد عنهم. نشيك هنا. هذا نفس المحل اللي قبل شوية، بس إنه واحد تاني ما هو هو. ها، معقول بس هذه هي الـ End كده تكون غلقت الأغراض اللي فيها؟ لأني شفت حاجات كثير أنا يا أخي. هذا المحل نفس اللي رحناه قبل شوية، بالضبط نفسه. Okay، يعني بس كانت فيه القلعة والمحل ذاك والمقبرة. Yeah، حاجة مش بطالة يعني، على الأقل إنه سوينا في الـ End حاجة، يعني ما هي بس الـ End المملة العادية. اصبر، هنا في أدوار. Okay، في أدوار. أنا من أول قاعد أقول من فين قاعد تطلع صوت البسس دي، أتاري إنه هنا تحت فيه. حل عني. Okay، الصندوق ده قلة حيا، ender dragon egg ناخذها. مدري إيش هذه، orb catcher، خلينا برضو ناخذها. أها، صوت البوكا دي مدري البسس قاعد تطلع من الحشرات الصغيرة دي. ما أدري إيش الحاجة دي بس قاعد آخذها لعل وعسى تفيدنا. Ender chest ناخذه برضو. كسر برضو ناخذها. نبى ناخذ من هذه كمان، ender dragon egg هاتها. Ender chest. بس كده الأغراض؟ Yeah، في الأغلب إنه بس كده. Okay، طيب الزبدة إنه بس هذه كانت الحلقة أو هذا كان المقطع. أتمنى المقطع عجبكم، إذا عجبكم المقطع لا تنسوا كيف تشتركوا في القناة لو كنتوا مشتركين في القناة. شكرا لمشاهدتكم، كان معكم محمد وإلى اللقاء. بيب بوب.